Валлахьи, вай дац шуна, цу Аллахьа мискалаш бе. Имам Ибну Сирин ваханера цхьана маьждиг чу. Цо боху, цу чохь цхьа жима къонах вара, шен хан 10 шарал тӀехъяьлла валанза. Тахана вай оллийча, вай кегийрхой хир бацарх иштта, Аллахьа шен къинхетам бинарг бе. 10 шо хан кхачанза вара шуна иза. واقفا يصلي وكأنه جذع نخلة. ДӀахӀоьттина ламаз деш вара иза, дӀадоьгӀна дитт санна, Аллахьах кхерар шен чӀогӀа хиларна. Ибну Сирина боху, ламаз дина ваьлча тӀе а вахана, ша элира: «ХӀей къонах, хӀей къонах, хьо мила ву?» Цо элира: «Ша бобер ду», аьлла, да а, нана а доцуш. Имам Ибну Сирина элира: «Хьо реза хир варий, хьан ден метта хӀоьттина ша хьо Ӏалашвича?» Ша реза хир ву, элира, ладогӀалаш цо деллачу хаттаре. Ша реза хир ву, пхи бехкам ахь кхочуш бахь. Пхи бехкам бу хьуна шен. Я Аллахь, имам цецвелира цо деллачу хаттарх. ХӀун бехкамаш бу уьш? Дуьххьарлера бехкам. Шен даар латтор дуй ахь ша мацвелча? Ду, элира имамо, хьо вуззалц. ШолгӀа бехкам. Шен малар латтор дуй ахь ша хьагвелча? Имамо элира: ду, хьо Ӏаббалц. КхоалгӀа бехкам. Шен тишаделча духарш лур дуй ахь? Имамо элира: ду, уггар хазнаш. БоьалгӀа бехкам. Ша цомгуш хилча шен дарба дийр дуй ахь? Имамо элира: дарба дар Аллахьехь ду, молханаш латтор ду ша, аьлла. ПхоьалгӀа бехкам. Ша велча денвийр вуй ахь, аьлла. Имамо элира: дӀакхалхавар, денвар Аллахьехь бен дац, и дан ницкъ кхочур бац шен, аьлла. Цу къонахчо элира: хӀей хьенех, хӀей хьенех, хьан ницкъ кхочуш ца хилча, ша цомгуш хилча, то а ва, ша велча денва, Ӏадвитахь ша, аьлла. Имамо элира: хьанна вита ша хьо, аьлла. Цо элира: ша нийсо нисвина волу, даар-малар шен латтош волу, цомгуш хилча шена гӀоли еш волу. Аллахь Далла витахь ша, аьлла. Имам цецвелира цо деллачу хаттарх.